Cabo Verde hakarak aumenta kooperasaun ho Timor-Leste iha área formasaun no tranzisaun dijitál. Governu Cabo Verde hakarak aprofunda no aumenta kooperasaun ho governu Timor-Leste, liuliu iha área edukasaun no formasaun, otelaria, turizmu no tranzisaun dijitál. Intensaun ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru, Komunidade no Defeza Nasionál Cabo Verde, Manuel Augusto Lima da Rosa, durante hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Enkontru ne'e delegasaun Cabo Verde mós lori konvite ofisiál husi Primeiru-Ministru Cabo Verde ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu hala'o vizita ofisiál ba Cabo Verde. De maneira nós viemos com uma incumbência do meu primeiro-ministro de convidar o senhor primeiro-ministro Xanana Gusmão para visitar Cabo Verde oficialmente. E trazemos essa incumbência e uma outra incumbência é também de aprofundar e alargar a nossa cooperação e dentro de um sistema estratégico de previsão para o futuro. Portanto, esses foram os momentos em que debatemos o que é que é possível fazer. Tivemos a maior recepção por parte dele, uma recepção calorosa até, e saímos daqui convencidos de que poderemos aprofundar toda a cooperação que é possível fazer entre os nossos dois países. Isso é possível fazer-se e também vamos encontrar-nos com o senhor Ministro da Reforma Administrativa, onde estaremos abertos. E há um outro aspecto que é a transição digital. Portanto, há um vasto campo. Nós temos é que sentar os técnicos e os técnicos descobrirem e auscultarem o que é que é possível fazer entre nós em termos de cooperação internacional. Ministru Manuel Augusto hateten katak sira loke nafatin oportunidade ba Timor-Leste atu haruka tan estudante ba estuda iha Cabo Verde, tanba daudaun ne'e timoroan balun hahú hala'o estudu iha Mindelo no Praia. Delegasaun Cabo Verde sei hasoru malu ho autoridade Timor-Leste atu diskute oportunidade de kooperasaun no mós troka esperiénsia no koñesimentu husi nasaun rua. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.